Señor autoridad tradicional, si en su comunidad hay alguna persona que no tiene afiliación o que cambió de tipo de documento de identificación, lo invitamos a comunicarse al teléfono 316-878-5093 para brindarle acompañamiento en el proceso. Asimismo, con el fin de evitar inconvenientes al momento de requerir atención en salud, lo invitamos a actualizar sus datos de ubicación, informar a la EPSI Anas Wayuu a través de la oficina virtual o el correo electrónico actualizaciondedatos@epsianaswayuu.com. Jiakana laülaayuukana, ekiipü'ükana julu'u juumain jüpüshua'ale'e, jürütkaapa jütüjaaiwa saa'u sünain nnojolin nüshajinnüin wane wayuu jüpüla a'wanajanajatüin nünülia. O'uuchonle nia, jima'aichi, jüpüla a'wanajanajatü nükaralo'utse wane wayuu, jülüjainjatü, juunejapa sulu'u tü kachueerakat 316-878-5093. Eere aküjüneerü jümüin, wane waira, jukua tü ja'ijaakat jümüin yalaala, eere wane kasa ja'ijaain jümüin jüsakirapa. Aka jamüin, wane waira, jukua nnojolüin pansaain jukuaippa wane kasa, jürütkaapa, jüshajapa julu'upünaa tü oficina virtual münakat, julu'u tü kachueerü correo electrónico münakat actualizacionesdedatos@epsianaswayuu.com.